Se bae India i save winim hat blong yu. Mi gat wan valve problem. Mi kam, dokta blong mi operetem mi, i jenisim wanem we mi kam from. And naoia mi fil strong. Mi fil moa beta than bifo. Nem blong mi hemi Warsal Leon Kati. Mi kam long aelan blong Santo. And also mi wantem talem smol isu, i no smol, bigfala isu we mi stap fesem so long. I kam long 2016, mi fesem wan strok. Wan minor strok. I stat long 2016 nao, hat problem blong mi stap statem i kam kasem. So mi disaed blong kam long India folem advetaesmen blong Medivisor long Vanuatu. Se bae India i save winim hat blong yu. Mi gat wan valve problem. Mi kam, dokta blong mi operetem mi, i jenisim wanem we mi kam from. And naoia mi fil strong, mi fil moa beta than bifo. Yu we yu stap tingting blong kam long Medivisor long ples ya long India, i gud tumas from hospital i jip, veri jip. I no olsem klosap long yumi long Australia, long New Zealand, long New Caledonia we wan step fored blong yumi nomo, mo long Fiji. Mi askem yufala blong kam from taem yu kam long epot, iven oli stat asistim yu long hom, kam kasem Port Vila, afta yu lego Port Vila i kam, oli asistim yu long epot kasem Delhi epot. Yu lukim oli wet long yu long epot. Oli welkamem yu, oli karem gud yu, oli go putum yu long hotel blong yu. Yu res wan dei, tumoro blong hem oli karem yu go long visitim samting dokta blong yu. Lakili blong talem long yufala se sik blong mi ya longtaem. Evri man i save mi sik longtaem. And go kasem mi kasem gout, hae blad presa, hat problem. And mi kam tru, fes dei, seken dei, namba 3 dei oli operetem mi. We oli karemaot evri samting long bodi blong mi. Mi kam gud, mi stap gobak long kantri long nekis wik. Be mi askem yumi evriwan blong sapotem program ya. I no program be yu kam visitim helt blong yu long ples ya from iven ples blong yumi tu long Vanuatu i no gat. And wan samting tu we i veri impoten, gavman i stap luk yumi kam, yumi stap luk, yumi stap toktok long TV. Mi askem gavman blong invaetem Medivisor, tufala i save kam long Vanuatu and stap long Vanuatu mo bildim wan hospital blong mekem se yumi no save pem rod i sas tumas. Be hospital i veri jip. Hemia nomo. Ol famili blong mi bak long hom. Tangkiu long Papa God we i save lukaotem yumi evriwan. Mi mas talem tangkiu long Papa God we i mekem we mi kasem ples ya. Tangkiu long ol famili blong mi we oli stap long Santo, woman blong mi, ol pikinini blong mi, mo smol bubu blong mi we oli givim bigfala sapot blong mi mas kasem ples ya mo gobak. Tangkiu long olgeta we oli fundraise tu blong sapotem mi smol blong mekem se mi save kasem India. Tangkiu tumas India. Tangkiu Medivisor.